Quick march! Still closed. Palace guard. Shoulder arms. Palace guard, with half arm intervals, right dress. Palace guard. Eyes front. Palace guard. This.